ད་དེ་རིང་གི་ཉིན་འདི་དེ་ནང་ལ་ད་ང་ཚོ་ནི་སྐད་འཕྲིན་ཐོག་ལ་ད་ང་ཚོ་པར་དང་དེ་ནས་ད་ནི་ཡི་གེ་ལ་སོགས་ནས་རྒྱག་གི་ཡོད། འོ་དེ་ནས་རྒྱག་འོང་དུས་དེ་ནས་ད་སོ་སོ་པར་དང་ཡི་གེ་རྒྱག་རྒྱུ་དེ་གི་མི་གཞན་པ་ཕར་མཐོང་མ་ཐུབ་པ་དེ་འདྲ་དང་། ད་དེ་མི་སོ་སོ་མི་རེ་རེ་རེ་བདམས་ནས་བཟོ་ཡ་ཡོད་རེད། ཅི་ད་མི་ཕ་གི་ཡང་མི་རེ་རེ་རེ་གི་ད་པར་དང་ཡི་གེ་ལ་སོགས་པ་དེ་གི་སོ་སོ་གི་ཝི་ཆེ་ཊི་ད་རྒྱ་ལོ་དེ་ནི་མ་ཤར་བ་ག་འདྲ་བཟོ་དགོས་མོ་དེ་སྐོར་བཤད་ཡ་ཡིན། ད་ནི་ད་ངས་ཁ་ཡ་ཆེ་ཉིན་མཉེན་ཆས་དེ་ག་རེ་ཟེར་དུས་ཨེན་ཌོ་རོཌ་ཁ་པར་ནང་ལ་ཝི་ཆེ་ཊི་གཉིས་སྤྱད་ཡ་གི། དེ་ནས་ད་ཝི་ཆེ་ཊི་དང་ཕེ་སི་བུག་ལ་སོགས་པ་དེ་གཉིས་གཉིས་སྤྱད་ཡ་གི་ད་ནི་མཉེན་ཆས་འདྲ་ཞིག་རེད། ཨ་ནི་དེ་སྐོར་གྱི་ངས་ལྟད་མོ་ཞིག་བཟོས་ཚར་རེད། ཨ་ནི་དེ་ད་ནི་ངའི་ཡུ་ཊུབ་སྒང་ལ་ཡོད་རེད། ད་དེ་ནས་སོ་སོ་ཝི་ཆེ་ཊི་ཁ་ཕྱེ་ཚར་སོང་། དེ་ནས་ཁ་ཕྱེ་ཚར་དུས་ཨ་ནི་དེ་ལ་མི་ལབ་ཡ་ཞིག་འདུག་དེ་སྒང་ལ་ཡོང་། དེ་ནས་དེ་ལ་སེ་ཊིང་ལབ་ཡ་ཞིག་འདུག་དེ་ལ་ཅིག་འགྲོ། དེ་ནས་དེ་ཚོ་འཛུལ་ཚར་ན་པེ་རའི་ཝེ་སི་ལབ་ཡ་ཞིག་འདུག་དེ་སྒང་ལ་ཅིག་འགྲོ། ད་དེ་ནས་དེ་ནང་ལ་མོ་མེན་ཊི་ལབ་ཡ་ཞིག་འདུག། འོ་དེ་ནང་ག་རེ་ཡོད་ཟེར་དུས་དང་པོ་དེ་ Don't my share my moment ལབ་རེད། དེ་ག་རེ་ཟེར་དུས་ཁྱོད་རང་གི་ད་པར་དང་ཡི་གེ་ལ་སོགས་པ་དེ་གི་རྒྱ་ལོ་རྒྱག་རྒྱུ་དེ་གི་དེ་མི་དེ་ལ་ནི་མི་གཞན་པ་དེ་ལ་ཕར་མ་མཐོང་བ་བཟོ་ཡ་ལབ་ཡ་དེ་རེད། གཉིས་པ་ནི་ Hide user moment ལབ་ཡ་དེ་ཕ་ཚོ་མི་གཞན་པ་དེ་ཅི་ད་པར་དེ་གི་ག་རེ་རྒྱག་པ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་ད་ཝི་ཆེ་ཊི་རྒྱ་ལོ་དེ་མ་ཡོང་བ། འོ་དེ་བཟོ་ས་དེ་རེད། ད་དང་པོ་དེ་འདྲ་བཟོ་བ་ཡིན་ན། དེ་ལ་སྡོམ་རྟགས་ཅིག་འདུག། སྡོམ་རྟགས་ཅིག་ནི། འདུག་སེ་བྱས། དེ་ནས་ཨོ་ཁེ་བྱས་བྱས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནས་དེ་ལས་ཚར་དུས་ད་ཁྱོད་རང་གི་པར་དང་ལྟད་མོ་ག་རེ་རྒྱག་པ་ཡིན་ན་མི་དེ་ཁྱོད་མཐོང་གི་མ་རེད། དེ་ཚར་སོང་ན་གང་དེ་ལ་ཌན་ལབ་ཡ་ཞིག་འདུག་དེ་ག་ཅིག་ནས་རེད། ད་གཉིས་པ་དེ་ག་རེ་ཟེར་དུས་ད་ཕ་སོ་སོ་གི་ཕ་མི་ག་ཞིག་ཚུད་མ་བཞག་བཟོ་ཡ་རེད་པ་ད། ད་དེ་ལ་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་སྡོམ་རྟགས་དེ་ག་ལ་ནས་ཨ་ནི་དེ་ལ་འགྲིག་རྟགས་རྒྱབ། དེ་ནས་གང་དེ་ལ་ཨོ་ཁེ་ལབ་ཡ་བྱས་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་ཁོ་གི་རྗེས་མ་ནས་ཝི་ཆེ་ཊི་ནང་ལ་པར་དང་ལྟད་མོ་ག་རེ་རྒྱག་པ་ཡིན་ན། ད་ཁྱོད་རང་གི་ཝི་ཆེ་ཊི་འདི་ཚོ་ཤར་གི་མ་རེད། ཌན་བྱས་ན་ད་ག་རེད། འོ་དེ་འདྲ་རེད་ཞུ་ཡ་ཡིན།